Sa ka anonsé byen, tout biten ka pasé trankil. Sé twazyèm fwa nou ka fè sa. É a Nwèl, dabitid nou ka fè laprémidi, é la nou désidé fè sa lannuit, dépi 3 an, èvè tibwen limyè asi kabwa-la. Sa ka pasé byen, trankil, é tout moun ka amizé yo, kwa. Anfèt, nou tout té ja ka fè kabwa. Mé chak moun dè koté a yo. É an di, bon, ben, fòk nou ka fè ki kannaval, poukwa pa fè on lòt aktivité an lanné-la. É nou désidé fè kabwa. Donk, an rasanblé tout sé boug-la Bastè, nou mèt sa an plas. É jòdi-la, sa ka bay, sa ka bay la. Attention, trois, deux, un, top. Ben, dè chak anné, sa ka pran anplè, wi, sa ka pran anplè, é sa dè plis an plis bèl. Ni dè plis an plis moun osi. Mé apa dè twa édisyon-lasa, nou ja fè 10 an jouné. É donk, anfèt, nou ja ni on ti èkspéryans adan sa, é sa ka pasé trè, trè byen. Wi, byen si. La, bon, pou dé ti pwoblèm dè santé, an pa pratiké, mé o tou débi, wi, an té ka pratiké, piskè sé on biten an enmé, an ni kabwa an mwen tou, mé pou lè moman, an an rèpo. C'est parti. Mé anfèt, ou atè, ou ka vibré, anfèt, pi ou atè, ou ni on sansasyon ki enkwayab. É ou ka rèvin a lanfans, ou ka rété jenn, kwa, an tèt a-w, wi, ou ka pòté mannèv. Wi, ni kas, en, bon, kabwa-la ka pété, ou ka tonbé, ou ka griji. Mé bon, vi kè nou ka évoliyé adan sa, nou ka mèt nou an sékirité, nou ni koudyè, nou ni kas, gan. Donk, si nou tonbé, nou pa ni pon blès séryé, kwa. Nou sa mèt nou an sékirité. Tu verras, ou ké vwè kè adan sé viraj-la, nou mèt pné, nou mèt biten kon sa, au cas où si ni on sòti, kè yo pa blésé anlè pon mi, pon biten. Mé évolisyon a-y, sé kè, o tou débi, sa té on jan, lè ou té fè dé désant, té ka kasé. Jòdi-la, sé pou gannyé on kabwa, yo pé fè plizyè, plizyè désant, pandan konbyen lanné, é sa pa ka boujé, kabwa-la, la, i prézan, i pli solid, i kay pli vit. É nou mèt sa on mannyè, vwala, kwa, on mannyè résan. Si ou vwè talè-la, ni dé timoun. Ni gason an mwen, ni pé timoun ki ni 2 an, 3 an, yo ni ti kabwa yo. La, lé gran la, yo, sé mésyé, nou, nou ka pasé antrè 17 jiska plis dè 40, 50 an, kwa. Nou ka pran pyé an nou. Nou on ventèn, é pli nou nonbré, pli sa bon. Donk, vini zòt, pou nou fè kabwa zòt, é vin èvè nou. Si zòt pa ni woulman, nou ké jéré sa, nou ké palé antrè nou. Donk, si zòt vlé jwenn nou, pòtab an mwen, sé 57 07 33. Ou sinon, ou ka tchèk nou si Kabwa Sud Bastè ou Volcan Bastè anlè Facebook. Pwochen randévou, nòmalman, sé an jwiyé lanné pwochèn. Nou toujou ka fè, dans le cadre de Juillet à Basse-Terre, on kous dan laprémidi, trankilman.